Ma'alob k'iin, way yano'on tu najil ix Pascuala Moreno, ku beetik ba'alo'ob yéetel u k'ab way tu kaajil Mancolona. Yaan u tsolik ba'ax ku beetik. Ma'alob k'iin, ix Pascuala. Ma'alob k'iin, in k'aaba' ix Pascuala. Tene' kin beetik ba'alo'ob yéetel in k'ab way tu najil, way tu kaajil Mancolona. Ba'ax a k'áat a wojéelte'? Le kibo' ku beeta'al yéetel u sóol ch'ujuk pak'áal. Tene' kin meyajtik 18 ja'ab le meyaj yéetel le k'abila'. To'one' k meyajtik ts'áaik jump'éel ch'ujuk pak'áal. Le kibo' ku bisik jump'éel ch'ujuk pak'áal, kawil ka'ap'éel. Yets'ik, tselik u ts'u', tselik u k'aab, ku ts'o'okole' sutik, jo'osik ti' le k'iin, yaan kaláantik tumen ku káachal. Sutik tumen yaan síis, tumen le cháak, ku ts'o'okole' ku káajbal u ja'abal yéetel u nu'ukul bek'ech yo'olal u p'áatal je'ex lela'. Lela' yaan k bonik yo'olal u jats'utstal. Buka'aj k'iin ku bisik teech a meentik? Tene' kin xáantal tumen kin ja'ik tuláakal, tumen kin xáantal tumen yaan in sutik le ch'ujuk pak'áal, tumen kin jo'osik tuláakal, ku bisik 20 minutos in beetik. Kin ts'áaik tu nu'ukulil u tikil, ku xáantal tumen ts'áaik óoxp'éel k'iin, beyo' kin cho'ik, yaan in wilik ka jóok'ok ma'alobil. Ken in jo'osik tu'ux in ts'aamaj, bey áankil ku p'áatal chich in ja'ik, ku bisik 25 minutos in beetik. Jump'éel máak ti'al in bonik jump'éel pak'áal ku bisik ti' teen 10 minutos, yaan in pa'atik u tikil, tu'ux ku bisik ya'ab ti' u jats'utstal tumen yaan a bonik. Ken in bonik yaan in kaláantik, yaan in wilik ka p'áatak ma'alobil tumen yaan in wilik ka jóok'ok ma'alobil, ku bisik ti' tene' media hora jump'éel bonik. Ken káajak in bonik ku xáantal, kin bisik 3 hora tumen kin táan ku náaysik in wóol. Kin beetik le kib jach ma'alob, bey xan lela', óoxp'éel kib ti' jump'éel k'iin, ma' tin ts'áaik ya'ab, u bisik ti' teen uláak' k'iin ti'al in bonik ma'alob. Yaan in wilik ka jóok'ok ma'alobil, yaan in jo'osik ti' le k'iin media hora ti'al u tikil. Ken ts'o'oke' yaan in chupik, ku ts'o'okole' kin ts'áaik ti' le k'áak' le lokok, ti' lelo' kin jo'osik, kin ts'áaik 20 minutos ti' le k'áak'. Le lokok kin ts'áaik ti' u nu'ukulil le kibo' ti'al u tikil, ku bisik teen 2 hora tumen choko. Yaan in wilik ma' u búujul ken tikik. Wa kin wilik u búujule' kin ts'áaik uláak' lokok yo'ol u ka'a tsak'ubáa. Yo'olal u chu'upul ku páajtal je'ex lela', bey xan u ts'o'okol. Le nal ba'ax u beelal? Lelo' ma' tin tsolaj ti' techi'. Kin ts'áaik tu bak'en suut le kiba'. Ka'ache' kin ts'áaik jejeláas ba'alo'ob jats'utstaki', ku ko'onol. Tin wilaj wa ku tuláakal beyo' kin beetik yéetel le nal ku bisik ya'ab meyaj. Yaan teen 20 u p'éelal, ya'ab in bisik 20 minutos in beetik le ba'alo'ob jats'utstal yéetel u sóol le nala'. Lela' ku ts'áaik in wíicham, ku ch'a'ik tu kool, ti' k ch'a'ik tuláakali'.